اس ویلے اساں پہنچی آئے آں پلاک پل پر۔ تساں کافی زیادہ سوشل میڈیا پر سنتا ہوسی کہ پلاک پل ترٹی گیا۔ او پلاک پل کسا ترٹا؟ اتھا اک گڈی جانی ہونی ہے، او گڈی گئی تے سامنے گئی تے ٹکرانی ہے۔ کہ پلاک پل ترٹی گیا، اس نے سائیڈا وچ سیفٹی وال سی ہے، ڈیمیج ہوئی وی ہے، اتھوں اک گڈی اچھنی ہے۔ پاپے ہوراں کی پتہ نہیں نیندر آئی وی ہونی ہے یا کہہ، او سدھی جی تاں او گڈی ٹھوکنے اتھا پار، جس نی وجہ سوں اس پلا نے سائیڈاں وچ جتنی سیفٹی وال ہے سی ہے، او ساری ترٹی جانی ہے۔ اس نے پلر ویکھی کنو سو کہ سارے اس ویلے ترٹی گئے، جیہڑے اس نے سائیڈاں پیپس نے او وی نیچے چلے گئے۔ میں ایہہ سوچنا میں کہ پاپا اتھا بچے کس طرح؟ ایہہ تو سیفٹی وال نی اتھا حالت ہوئی گئی ہے، تو باقی اگر پاپے ہوراں نی گڈی اللہ نہ کرنا سی نیچے چلی جانی سی، انہاں نا حال کہیہ ہوئے؟ ایہہ اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہویا۔ اللہ پاک جانی مالی اور نقصان سوں بچائی کندا، تے باقی ایہہ ویکھی کنو کہ نیچے کتنی گہرائی ہے۔ ادھروں گڈی آئی نا، اتھوں اپر چڑھی ہے۔ اچھا، اتھوں؟ اپر چڑھی، میرے ہتھاں جے گڈی اڑکی گئی۔ ایہہ بندہ علی تک بعد گڈی چھ نہ لے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ کے تے حاضر ہوئے ہیں۔ امید کرنا اساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا وی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ باہر نکلنے ساتھ ہی ساڑی نظر پئی ہے گلی پر، تے گلی نی اج صورت حال تھوڑی خراب ہوئی ہے۔ پتہ لگنا راتی کوئی ڈنگر اتھا پھری گئے، جس نی وجہ سے تکو نا حالت کیا ہوئی ہے اتھے۔ اساں بھی اتھا مال ڈنگر چلانا، ایہہ حالت لازمی ہونی ہے۔ اس ویلے تے اساں اتھا مال ڈنگر کونی نظر آئی رہیا، کیونکہ او سارے سوں پہلوں ہی اتھا کم کری تے چلا گیا۔ تے باقی ماشاءاللہ پار اساں کی سارا گراں نظر آئی رہیا ہوسی، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے اس نا۔ ہمیشہ نی طرح تو پہلے موسم ہے تو میں ہور سارا پیارا گراں لگنا ہے۔ جی، منگلا ڈیم نا خوبصورت ویو، کیونکہ او وی ادھر نیچا آیا کسیاں وچ۔ اگر مچھی پونی ہوئے نا تو انہاں دیہاڑیاں وچ مچھی کھلی ہے، پر اساں پونے کونی، نہ ہی اساں پونے نا پتہ ہے۔ تو باقی موٹر سائیکل وغیرہ وی باہر آئی گیا۔ اج سین تھوڑا دورا ہے، تو اس وجہ سے اساں بھی نکلتے ہیں جلدی جلدی باہر، تاکہ سین ساڑے لوئی چ کیچ ہون۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں زمان چوک۔ چاچے رانے ٹھیک تے ایہہ بھی پریشان اج بیٹھے، اللہ خیر ہی کرے۔ چاچا، خیر ہے نا؟ اللہ نہ کروں۔ اج پریشان بیٹھے ہو، کیا وجہ؟ نہ کوئی پریشانی نہیں ہے، بس گرمی کی وجہ سے پریشانی ہے۔ اج رونق کڈھی ہے نے، بالاں ہی کلر کیتا ہے نے کوئی مہینے بعد۔ جا جا۔ کر۔ اج ٹائم ملیا ماڑے خیال۔ ٹائم لگی گیا صاحب، میں کہا جو یہ کم کوئی کرو۔ تے پوزیشن بنائی شروع ہے۔ ہاں، پوزیشن ہونی چاہیے نا، عوام وی خوش رکھنا چاہیے نا۔ پوزیشن نہ بناؤ تے عوام خوش نہیں ہونی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ ساڑے چپس پکوڑے آئی گئے۔ دانی کون ٹھیک ہے بچنا؟ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے نا؟ صحیح سے ٹھیک ہے۔ کیا وجہ؟ ادھر ادھر بہو نا جی، کرسی پر بہو، کرسی۔ اساں کرسی دینے ہی نہیں عوام۔ نہیں دینے۔ کرسی خالی ہے، تساں کرسی پر بہو تے کرسی لبھے نا۔ سعودیہ سے تساں واپس آئے ہو، اس ویلے کوئی رنگ روپ نہیں چڑھیا سے، ہن پتہ لگنا کوئی رنگ روپ چڑھیا ہے۔ رنگ روپ ادھروں چڑھیا وا۔ ویسے سعودیہ جانے لوکاں نے رنگ کالے ہوئی جانے، کیونکہ دھپ بہوں زیادہ ہے سارا کی، لیکن ماڑا کیتا رہیا۔ اگے اکثر لوک آنے میں بس چاندی کی، جیہڑے ساڑے نال سے نا گروپاں آلے، سب مڑے نا، ساڑے تھوڑا رنگ ٹھیک ہوئی گئے، چٹے ہوئی گئے۔ نہ جس وقت اتھا واپس آئے سو تازے تازے، اس ویلے تو رنگ اوہی سی سعودیہ آلا ہی۔ ہن ماڑے خیال ہے کوئی فیشل وغیرہ، کوئی کریماں شریماں لگنا شروع ہوئی گیاں۔ پوزیشن ہن بنتی نا۔ پوزیشن تاں بنتی نا کہ اتھا یقین کرو شروع نے دیہاڑیاں نہ خط نہ کجھ، جکاں اتھے گنجا کرانا سوکھا، خط کرانا اوکھا۔ اتھے خط بہوں گھٹ بندے کرنے، اس وجہ نال کہ گنجا انہاں کی پتہ ہونا، 5 ریال کسے نا فٹو فٹ ایاں ماریا اس طرح تے گنجا کری چھوڑیا جی، اگلا بندہ آئی گیو۔ خطا نا لگنا کم سے کم ادھا گھنٹہ لگی جانا۔ اس وجہ نال آنے جی خط نہ کرنے تے 10-15 ریال خطا نا چائی کنے، تے ویسے گنجا کرنے تے 5 ریال۔ اتھا وی کم فدو لانے لائی آ نا، سمجھی گنو، 5 چائی کنے، کسے کول 10 چائی کنے، کسے کول 15 چائی کنے، جتھا جتھا مرغا پھسی گیا ہے۔ تے جیہڑے جیہڑے بندے جانے نا عمرہ کرنے واسطے، انہاں کی ایہہ آیا کہ اتھا جاؤ، اک دو جگہ ریٹ پچھو تے فیر او چیز گھنو۔ کہ کیا جگہ جے اگر گھنسو نا تے تساں کی مہنگی دیسن۔ میں سمجھا تساں دیہاڑے پریشانی گزرے، اس وجہ سے تساں اپنا کوئی خط نہیں کرایا۔ اسی ہفتہ پریشانی جتھا گزرے نا، اتھا دکان ہی کونی سی، خط کراں کتھوں، دکان ہی کونی سی۔ تے جتھا ہے سی اتھا ہی کونی گئے ہو؟ اتھا تے کرایا ساں جلے مکے سے نا اساں، اساں کی پتہ لگا کہ چلو سویلے نی فلائٹ ہی۔ تے اتھا خط کرایا تے جلے اس نے تو بعد جیہڑا نا آئے آں تے ہفتہ تے لیٹے رہے آں، پتہ ہی کونا۔ اتھا تے مسیت وی نہیں لبھی۔ جتھے آخنے نا کہ او جی، تساں کی بڑیاں سہولتاں لبھیاں، بڑے کھانے لبھے تساں کی، بڑے روسٹ انہاں دتے، دم پخت دتے۔ تے اتھا ایہہ کم ہویا، اتھا مسیت وی کونی سی اساں کی لبھی۔ آنے آخر تساں کی انہاں VIP سیٹاں بالی دا آندا ہے، تاں تساں اجا وی نہ خوش ہونے پے۔ سیٹاں، میں کیا ادھر دسیا سا، 330 ریال انہاں گھندے سے VIP سیٹاں بالے نے، پاکستانی کو حساب لائی کنو، تے کتنے ہزار بننا کوئی مانے اندازہ؟ بسم اللہ مرشد۔ آنے انہاں پیسے جس آئے ہوتا ہے۔ ہن آنا۔ عوام آخنی ہے۔ عوام تے اے آخنی ہے کہ گیا وی فری سا۔ سپانسر ہویا اسی۔ ہاں، سپانسر۔ میں تساں کی دسنا ہے۔ کیا کڈو؟ ثبوت دسنا اساں۔ اچھا، ثبوت۔ اے پڑھو نا، کیا لکھیا ہوا؟ 330۔ اے 300 الگ ہے تے 30 الگ ہے۔ 330 پلس کری تے انہاں ٹیکس۔ اے 300 کیا تے 30 کیا؟ 300 روپیہ انہاں ایئر لائن نے دیتا سی، 30 انہاں ریال اپنے۔ ماڑے 300 پہلوں ہونا تے بعد 30 انہاں جمع کیتے۔ 330۔ 330 کندا نے، ماڑے کول کندا نے 350 ریال۔ مکی وی ذہن اچ کوئی رہیا کہ 350 دیتا، تے میں آیا، مکی دیتا نے بورڈنگ کارڈ شارڈ، میں سارا آیا تے پچھے آیا انہاں نا بندہ، جیڑا مڑا کمپیوٹر بیٹھا سا، او آیا، اس دیتا، اس آیا جی، تساں 20 ریال مننے۔ ہاں جی تنصیبی ہے، پاکستانی ہونے سے آخنا پھدو لئی گیا جانے۔ ماحول ٹھیک سی، یعنی وی آئی پی سی ماحول، سیٹیں آلا وی تے باقی کھانا شانا۔ کھانا چنگا سا، سیٹ وی ٹھیک سی ہے۔ پلس جیڑیاں عام ایئر لائناں، جیڑیاں ہور ایئر لائناں ہونیاں نا، انہاں چ بڑے تھوڑیاں سہولتاں زیادہ ہونیاں۔ او نہیں سی، لیکن صحیح وی سی ہے۔ بندے ترائی سی۔ عیاشی ماری گئے۔ ادھر ایئر لائن والے ساڑے خدمتاں کرنے سے، چاہ بنائی آنا، تساں چاہ پیسو، تساں ڈرنک پیسو یا اے، اے تھوڑیاں نہیں سو۔ انہاں واسطے سو منسٹر ہی سو۔ منسٹر ہی سو۔ انہاں سوچنے سے کوئی بہت بڑے بزنس مین ہے۔ انہاں نہیں پتا کہ چاہ کن ٹھیلے پہ چاہ بیچنے۔ اے ساڑی گلاں بجھی نا، تاں سی جانے پئے۔ بسم اللہ، بسم اللہ حضرت۔ مبارک دیو انہاں، تو پانی شانی پیو ہے، کھجوراں انہاں کو کنو ہے۔ ہاں، آئی گئے ہاں ڈڈیال شہر وچ۔ اے ڈڈیال شہر وچ صورت حال چیک کرو کہ ڈڈیال شہر وچ کتنا زیادہ رش ہے۔ عوام شاپنگ کری رہی ہے، پتہ لگنا پورے مہینے نی شاپنگ کری رہی ہے عوام۔ فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے ہاں نیو ٹاؤن ڈڈیال۔ ماشاءاللہ نیو ٹاؤن آلیاں نے بنگلے تساں چیک کرو جی، خوبصورت خوبصورت بنگلے، مسجداں اور روڈ، سارے یو کے آلیاں نے بنگلے، ایک سوں ایک خوبصورت سا کتنا بنگلہ ڈفرنس ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں پلاک پل پر۔ تساں کافی زیادہ سوشل میڈیا پر سنتا ہوسی ہے کہ پلاک پل ترٹی گیا۔ او پلاک پل کسا ترٹا؟ اتھا اک گڈی جانی ہونی ہے، او گڈی جائی تے سامنے جائی تے ٹکرانی ہے اور اتھا اے صورت حال بنی جانی ہے۔ اتھا ویسے تساں سنتا ہوسی ہے کہ پلاک پل اساں کھل ہونا، کوئی ڈمپر اتھوں لنگھنا ہوئے، کوئی ٹرک لنگھنا ہوئے تاں اے پل کمنا آ۔ پتہ لگنا زلزلہ آیا۔ میں محسوس وی ہویا کہ واقعی زلزلہ ہوئی ہے، کیاں کہ اتھوں ڈمپر گزری رہے۔ تاں پل پورا ہلایا، پورا پل ہلانے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ تاں ویسے وی اتھا انہاں بورڈ لایا سی، اک ٹائم چوں اتھا اک ہے گڈی لنگھی سکنی ہے۔ دو ٹرک تے اے گزرے، تاں اک او دکھ ٹرالی جائی رہی نے۔ ظاہر ہے اس پلا نی حالت تے خراب تاں ہوسی ہے۔ اس دیہاڑا دیہاڑا تے بہنا ہی ہے۔ اے پل راڈاں نا بنتا ہے، ظاہر ہے راڈ کتنا وزن برداشت کرسن ہے۔ پلا نا اپنا اتنا وزن زیادہ اور اپروں اے ٹرک لوڈ ہوئے ہونے، فیر ظاہر ہے اے پل کتنا لوڈ برداشت کرسی ہے۔ باقی اس پلا نی اگے تساں ویڈیو تکیاں ہوسن کہ اے پل ترٹی گیا، جس نی مرمتی پچھلے دیہاڑی کیتی اس نے اور بورڈ وی تساں پچھا تکیا ہوسی ہے کہ اتھا لگا ہوا کہ اس پلا اپروں اک ٹائم وچ اک ہے ڈمپر گزری سکنا۔ پر سٹل اس پلا اپروں گڈیاں دے دنا دن جائی رہیاں۔ ظاہر ہے اساں جتنی احتیاط کرساں او بہتر ہے۔ اے پار تکی رہے سو کہ پلاک پل ترٹی گیا، اس نے سائیڈا جیڑی سیفٹی وال سی ہے، ڈیمیج ہوئی وی ہے۔ اتھوں اک گڈی اچھنی ہے۔ پاپے ہوراں کی پتہ نہیں نیندر آئی وی ہونی ہے یا کیا، او سدھی جی تاں او گڈی ٹھوکنے اتھا پار، جس نی وجہ سوں اس پلا نے سائیڈا وچ جتنی سیفٹی وال ہے سی ہے او ساری ترٹی جانی ہے۔ اس نے پلر ویکھی کنو سو کہ سارے اس ویلے ترٹی گئے، جیڑے اس نے سائیڈ پیپ سن او وی نیچے چلے گئے۔ تاں انہاں پیپاں نی وی کوئی حالت کون رہی ہے۔ اے تاں ہن پیپ سارے ڈیمیج ہوئی گئے۔ ہن اتھے نویں پیپ لائے جان، سیفٹی وال نویں بنائے جان، تاں فیر جائی تے اتھے کوئی سسٹم آنا ہے۔ اے وال توڑو توڑ ترٹی چکی ہے۔ تقریباً 20 سوں 25 فٹ وال سی ہے، جیڑی ساری ڈیمیج ہوئی چکی ہے۔ اس نے اندر جا سریا سی ہے، او وی نیچا ہی چلا گیا۔ میں اے سوچنا میں کہ پاپا اتھا بچے کس طرح ہے۔ اے تاں سیفٹی وال نی اتھا حالت ہوئی گئی ہے، تاں باقی اگر پاپے ہوراں نی گڈی اللہ نہ کرنا سی، نیچا چلی جانی سی ہے۔ انہاں نا حال کیا ہویا ہے؟ اے اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہویا۔ اللہ پاک جانی مالی اور نقصان سوں بچائی کندا۔ تے باقی اے ویکھی کنو کہ نیچا کتنی گہرائی ہے۔ اگر پاپے ہوراں نی گڈی اللہ نہ سی کرنا نیچے چلی جانی سی، تے فیر اے سوچو گڈی کتھوں لبھے اور پاپا ہور کتھوں لبھے۔ اے پانی نی گہرائی بہت ہی زیادہ ہے۔ کوئی ماڑے خیال ہے 50 سوں 100 فٹ اے گہرائی ہوسی، بلکہ زیادہ ہی ہوسی۔ پلر جتنے ہے سن او سارے ڈیمیج ہوئی چکے۔ ایک ایدا پلر تساں نظر آئی رہیا ہوسی، او پلر نظر آئی رہیا ہوسی، اے پلر تاں سرے سوں ختم ہی ہوئی گیا، او پار پلر سی، او وی ختم ہوئی گیا، اے پلر سی، اے وی ختم ہوئی گیا، دو سوں ترے پلر اگے سن، او وی اس ویلے بالکل ہی ختم ہوئی چکے، انہاں نا ناں نشان ہی اتھے کوئی نہیں رہیا۔ اس نے سائیڈا پر جڑا پیپ سی تے او وی بالکل اس ویلے ٹوٹے ٹوٹے، ریزہ ریزہ ہوئی چکیا، اس نی وی کوئی نشانی بچی کونی ہے۔ تے باقی جڑے ہور بیم آ، پلر آ، او وی سارے ڈیمیج ہے۔ اے وی بھنے پئے سارے، انہاں نی حالت تساں تکو، انہاں نی حالت نہ ہونے وچ ہے۔ نہ صرف اس سائیڈ انہاں نی اے حالت ہے، دوسری سائیڈ اگر تساں جاؤ تاں ادھر وی انہاں نی حالت ایہی ہے۔ اے ہن ذرا ک وی وزن برداشت نہیں کرنے، انہاں نے اندر ہن صرف سریا ہی رہی چکیا، سیمنٹ کنکریٹ جتنی ہے سی او ساری ختم ہوئی چکی ہے۔ اگر اس نے سائیڈا اپر نئی وال بنی جائے تاں فیر کوئی آسرا ہوئی سکنا ہے پلے کی۔ اگے تاں ویسے اساں اتھا کھلے ہونے ساں سائیڈا اپر۔ ہن اساں اتھا اپر چلی وی نہ سکنے، کھلی وی نہ سکنے، کیاں کہ جیسے ہی اساں اپر جانے نا تاں لتاں ساڑیاں کمبنا شروع ہوئی جانیاں۔ پاپا وی کھلتے تاں اساں انہاں کی ایہی آخنے آں کہ تھوڑے سائیڈ پر ہوئی جاؤ، اپنی بچت کرو، اپنے آپ کی بچاؤ تے چنگا ہی اے، کیاں کہ جسلے او بس اچھنی اے نا اس ویلے اے پل بڑا سخت کمبنا ہے۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ بادشاہ۔ کیڑی جا سوں؟ اے اساں نیو ٹاؤن۔ نیو ٹاؤن۔ مقامی اتھے رہنے ہو؟ کوئی پتہ ہویا کیا ہویا سی؟ اے کل میں شادی کیتی نا، جی شادی کیتی ہے، او کل جنا اتھا سی راتی۔ تے میں راتی فون کیتا، کوئی گڈی لگی پلاکا۔ میں دیہاڑی اتھا سوٹ جاتا سی، میں ہن آیا۔ آنا سی ادھروں گڈی آئی نا، اتھوں اپر چڑھ لیا۔ اچھا، اتھوں؟ اپر چڑھی، اتھا جائی گڈی اڑکی گئی۔ بندہ لئی تا بعد گڈی چھ نہ لے۔ گڈی کیڑی سی؟ کیڑی گڈی سی؟ بکسا، بکسا، بکسا۔ اچھا، بکسا سی۔ جنا نیندرا وچ سی۔ بکنگ کری لائی تے مڑیا نا، نیندرا وچ سی۔ نیندرا وچ سی تے نیندرا وچ آئی سی، سدھی گڈی چاڑھی سی تے۔ گڈی خالی سی؟ اپنے آپ ہی چلنا چلنا آیا تے اتھا گڈی چڑھی تے اپر چڑھی۔ گڈی خالی سی، ہور کوئی بندہ کونی سی نال؟ اے، سواریاں کونی سا، کلا بس لائی تے مڑنا پیا سی واپس۔ کوئی ڈرائیور لئی گیا یا کہ گڈی باری بندے آئے، انہاں چ پڑے کری۔ اچھا، پاپا ہور جڑے ڈرائیور سن، او جگراتے پر سن نا۔ جگراتے پر سواریاں لائی مڑے نا، بکسا سی، بکسا چڑھی گیا۔ اچھا، ٹھیک، ٹھیک۔ پاپا ہور ڈرائیور سن جی، ظاہر ہے ڈرائیور تساں کی پتہ ہی ہے زندگی کیسی ہونی ہے، کسا ٹائم وی کدرے جانا پئی سکنا ہے، کسا ٹائم وی بکنگ اچھی سکنی ہے، سواریاں چانیاں پئی سکنیاں، تے ظاہر ہے پاپا ہور نیندرا وچ سن، تاں انہاں نے کوئی اتھا ماڑے خیال اکھ لئی ہے، جس نی وجہ سے انہاں گڈی اس سیفٹی وال پر چاڑھی شوڑی ہے۔ اے اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ اجے پاپے ہوراں نی بچت ہوئی گئی ہے اس سیفٹی وال نی وجہ سوں۔ اس وچ کوئی جان ہے سی، تاں ہی پاپے ہوراں نی بچت ہوئی ہے۔ اگر سیفٹی وال وچ جان نہ سی ہونی، لازمی او گڈی اور پاپا ہور نیچے چلے جانا۔ سو اساں ایہی تساں کی آخساں کہ اپنے آپ نی بچت کرو، اور اس تو بعد جس ویلے تساں ڈرائیونگ کرنے ہو نا، تاں نیندر لازمی پوری کری کنیا کرو۔ کیاں کہ اکثر اساں پاپے تکے او ایک سوں دو شفٹاں لانے اک ٹائم، فیر ظاہر انہاں نی نیندر پوری نہیں ہونی ہے، جس نی وجہ سے اے حادثے ہونے۔ اپنے آپ نی بچت کرو اور دوسریاں کی وی بچاؤ۔ تے باقی اس پلا نی تساں سننے رہنے ہوسو۔ اس طرح ویڈیو وی لگی سی کہ اے پل ترٹی گیا، تے ہن تکی کنو کہ اس نی حالت کیا ہوئی گئی، اے پل ہور ڈیمیج ہوئی گیا۔ ہن ظاہر اے خطرے وچ ہوئی گیا۔ عوام اتھوں جڑی لنگھنی ہے پیدل، اور بکریاں جڑیاں اتھوں لنگھنیاں، جانور جڑے اتھوں لنگھنے، او تساں اکثر تکے ہوسن کہ اتھوں اپنی لنگھنے۔ تاں ہن ظاہر اتھا سیفٹی وال ہے کونی ہے۔ اے پل ہن بہت ہی زیادہ خطرے آلا ہوئی گیا۔ جلد سوں جلد اگر اس نی مرمتی کری شوڑن نا، سریا ظاہر تاں اتھا ہے ہی ہے، پیپ شیپ اے جوڑی شوڑن، انہاں نے اندر کنکریٹ بھری شوڑن، تاں چلو اے کہ تھوڑا ٹائم اے کڈھی جاسی۔ اے کافی زیادہ عوام وی آئی رہی ہے اس پلا کی تکنے سے۔ ظاہر ہر عوام فیس بک پر، ٹک ٹاک پر اور یوٹیوب پر سنی رہی ہے کہ پلاک پل ٹٹی گیا۔ جس نی وجہ سے عوام کافی دوروں دوروں آئی رہی ہے اس پلا کی تکنے واسطے۔ اور تساں ایک گل اے وی نوٹ کری رہے ہوسو کہ عوام اتھا کول کونی آئی رہی ہے، عوام دوروں ہی اس پلا کی تکی رہی ہے۔ ظاہر ہے اتھا او اپنے آپ کی خطرے وچ نہیں ڈالنے۔ او اس پلا کی دوروں ہی تکی رہے۔ ظاہر ہے اگر کول اچھسن تاں فیر جانی کی نقصان ہوئی سکنا، سو او اپنی بچت کری رہے۔ پلا سوں اساں نکلی تے اگے آئی گئے آں۔ میں آخیا جانیاں جانیاں تساں کی منگلا ڈیم نا وی ویو چیک کرائی شوڑاں۔ اے تورو تور تساں کی منگلا ڈیم ہی ڈیم نظر آئی رہیا ہوسی۔ تورو تور او سیاکھ پنیام تکر تساں کی پانی نظر آئی رہیا ہوسی، سارا منگلا ڈیم نے۔ اگر اے گڈی ٹہی جانی سی، پاپا ہور نیچے آئی جانے سی، تے تساں تکو پاپا ہور کتھوں ملن وار۔ اے اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ پاپے ہوراں نی بچت ہوئی گئی ہے، گڈی وی بچی گئی ہے اور پاپا ہور وی بچی گئے۔ اگر نیچے ٹہی جانے سن تاں تساں سوچو کہ پاپا ہور کتھوں جائی تا لبھن وار۔ تے باقی آلموسٹ ہی منگلا ڈیم نا پانی فل لیول تک پہنچی گیا۔ اگر کوئی گنجائش رہی وی گئی نا، تاں فٹ، ادھا فٹ نی رہی گئی، تاں باقی منگلا ڈیم فل ہویا ہونے۔ تے باقی اج نی سا ویڈیو اتھا تک ہی، اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔